Манай хүндэтэ нютагаархид, мүнөөдэр манай «Буряад үнэндэ» айлшан ерээ, Любовь Барасовна Загдаева, яруу найрагша, юунэй багша болоно, монгол хэлэнэй, тиигээд монгол бэшэгэй, Эрхүүдэ байдаг. Юундэ, ниитын буряад соёлой түбтэ хүдэлдэг. Тиигээд манай сэтгүүлшэн Бадмажаб Гындынцыренов, хоюулаа Ононой хамниганууд болоно. Тиигээд мүнөөдэр юунэй, хамниган тухай зугаалхабди. Хэн бэ тэдэмнай, юун бэ гэжэ, яажа байнаб, хаана байдаг юм бэ, Ононой хамниганууд юугээрээ адли юм бэ, юугээрээ ондоо юм бэ, манай Захааминай, Курумкаанай хамниганууд гэжэ бии. Тиигээд, Бадмажаб, хэлыш даа. Үбэр Байгалай хизаарта хамнигад угсаатан гэжэ булта байна гэжэ мэдэнэбди. Хамнигад угсаатан хадаа монгол үндэһэтэй угсаата зон гэжэ бидэ өөһэдөө тиигэжэ тоолонобди. Тиигээд Үбэр Байгалай хизаарта олон газараар хамниган зон ажаһуудаг гэжэ. Тиигэхэдээ ехэнхинь мүнөө, олонхинь хаа Онон голоороо байна. Ямар районда байдаг бэ? Забайкал хизаарай юун? Хамнигад Агада байна, Агын районда, Гүнэйдэ шни. Дулдаргын аймагай Узон, Токчиндо байна. Тиигээд урагшаа тоолохо болоо, Ононой районда баһа байна. Тиигээд Кыринский район гээд, Кыринский районда хуу хамнигад хуу байна. Агшагай район гэжэ баһа байна, Акшинский район. Тиигээд энэ хойгуур Карымский районда баһа Урульга, Нарин Талача гэжэ нютагуудаар. Тиигээд бэндэмди Хитадта бии гэжэ, Монголдо бии? Хитадта, Үбэр Монголдо Мэргээлэй хамнигад гэжэ баһа байна. Тиигээд Монголдо баһа олон байна. Тэдэшни сугтаа хэнтэй, Шэнэхээнэй буряадуудаар байдаг шүү. Заманин. Хамнигадууд Шэнэхээнэй буряадаар Баруун һомондо байдаг. Тиихэдээ үшөө амяараа баһа байдаг. Амяараа. Бүри тустаа Мэргээлэй хамнигад гэжэ нэрэтэй газарта байдаг. Сугтаа нүүжэ ябаа юм гү? Или байгаа юм гү тэндэ түрүүн? Тэрэ Монгол, Хитад гараһан хамнигадууд хуу эндэһээ ябаһан. Хуу манаар байжа байгаад, энэ Шилка, Онон, Үлирэнгэ, Бооржо, Тургаһаал ябаһан хуу хамнигадууд гээшэ. Баһа Шэнэхээнэй тэрэ буряадууд урагшаа гаража байхада сугтаа байжа ябаһан. Монголшье гараһан, Шэнэхээндэ гараһан, Шэнэхээнэй саана үшөө Мэргээл гэжэ газарта баһа буужа, тиижэ нютагжаһан байна. Любовь Барасовна, тиигээд манай эндэ бии Захааминай хамнигадууд, Мэлэ гэжэ бии, юундэ, Курумкаанда байна. Ононой хамнигадууд тиимэ ондоо зон гэжэ тиигээд хэлэдэг. Или адли юм гүт? Всё-таки танай һанахада юун гэжэ һананат? Курумкаанай хамнигад гээд бидэ хэлэнэ ха юм бибди. Эвенкэнүүдые. Эвенкэнүүдые хамнигад гээд хэлэнэбди. Тэрэмнай, Курумкаанай эвенкэнүүд, манда холбоогүй. Ононой хамнигадтай, энэ Үбэр Байгалай хизаарта байһан манай тэрэ Үлирэнгэ, Турга, Бооржо, Шилкын эдэ хамнигадаар Курумкаанай, Баунтын эвенкэнүүд манда ямаршье тиимэ холбоогүй гэжэ эрдэмтэд тогтооһон. Юундэ гэхэдэ олон шэнжэлгэ ябаһан. Эндэ тиигээд тиимэ болоо юм, нэгэ юм. Монголнууд тэдэ яагал нэгэ болоо юм или юун болоо юм? Минии ойлгоходо, хамниган гэжэ үгэл тэрэл, тэрэ тунгус гэһэн үгэнүүдые тэрэл бултыень хамниган гэжэ нэрлэхэ юм. Тэрэнэй болжо тэрэ бидэнэрэй баһа тэрэ хамниган, Ононой хамнигад, эвенкэнүүдые хамниган гээд тэрэ хуу нэгэн, ородой талаһаа гэжэ ороһон үгэл даа. Тиигээд бидэ өөһэдөө тэрэ эвенк гэжэ яажа һанажа болохо юм. Хэлэтнай ондоо юм даа, тиимэ гү? Танай хэлэтнай ямар бэ? Монгол хэлэ, буряад хэлэ гэхээр бэшэ, монгол хэлэндэ. Монгол хэлэндэ, абсолютно. Тиигээд энэ манай абарга эрдэмтэн Дамдинов Дашанима Галданович байна. Тэрэ хүн энэ шудалхада яаһан байна. Энэ үгэнүүдые зэргэсүүлжэ үзэһэн байна. Тиихэдэл Онон хамнигадай хэлэ гээшэ хуушан монголойнгоо суури табиһаншье байжа болоно гэжэ шэнжэлһэн байна. Тиигээд тэрэнээ яагаргүй. Зүб. Бидэ мүнөө Тогшон гэжэ сомон байдаг юм, Тогшон ошоходонь лэ тон, иимэл нам шэнжэлэг тухар. Үгы, зүб. А танай хэлэтнай юугээрээ ондоо юм бэ? Буряад хэлэмнай һакающий гэнэбди. Тиимэ, именно сакающий. Танай сакающий. Сакающий. И хуушан монгол үзэхэдэ, мүнөөнэй монгол иигээд, яряанай хэлэндэ хуушан монгол үгэнүүд нэгэ тэрэ заал ха, дж гээд, абяан ондоо усиливается. Тиигээд тэрэ монгол хэлэнэй суури табяа, яряанай түбшэн хамнигадай хэлэ гэхэдэнь ехэ тааруу байдаг. Болохоор. Тэрэ манай хамнигадай хэлэн үшөө юугээр ондооб гэхэдэ, тэрэ х үзэг бүхы монголшуудта байхада, манай хамнигадта х-е к, хатуу к үзэгөөр хэлэнэ. Кэлэ. Хэлэ даа, тиимэ ямар тиимэ юм бии бэ? Хэлэн гэжэ хэлээ хаа буряадаар, хүгжээн ха, кэлэ, кэлэ гэжэ хэлэнэ. Хүн гэхэдэнь күн. Хилээмэн юун болоно? Килээмэ. Килээмэ гэжэ хэлэнэ. Кэлэ. Кэн гэжэ. Экэ гэжэ тиимэ хатуу к-гаар хэлэдэг. Кэлэ. Тиигээд энэ бүхы монгол туургатан соо гээд харахада, хатуу к-гаар хэлэдэг гээд мүнөө дагуурай дунда байна. Тиигээд энэ хамнигадта байна. А нүгөө тэрэ баруун монголнууд к-гаар хэлэдэг. Тиигээд тэдэнэй зөөлэн к. Кү. Күн. Хальмагууд тиигээд. Хальмагууд, баяд, энэ дүрбэд, ойрдуудай булта зөөлэн кү. Кү. Кү гэжэ хэлэдэг. А тэрэ юундэ байдаг, Эрхүү можодо байдаг Нижнеудинскын буряадууд, тэдэнэй хэлэн ямар бэ? Би ошоод үгэнэлжэ. Би Нижнеудинскын тэрэ эрдэмтэдэй номуудые хаража үзэһэн. Тиигээд яг манай хэлээр хуу бэшээтэй байнал даа. Тиигээд би өөрөө амиды хөөрэлдэжэ, тэдэнээрээ уулзажа хөөрэлдөөгүй. Тиигээд ном дээрээ бэшэхэдээ хадаа күн гэхэ юм. Күн. Күн. Кэлэн. Хуу адли, танаар хэлэжэ байна. Адли, мандаар адли. Макхан. Макхан гэдэг. Тиигээд к-гаар лэ дууддаг юм байна лэ. Тиигээд би ямар ушартай, тиигээд өөһэдөө тэрэ Нижнеудинскын буряадууд тэрэ баруун тээхи ойрдуудаар ехэ холбоотой байгаа тэрэ. Холбоотой нэгэдэхеэр, хоёрдохёор тэрэ хуушан монгол хэлэншни л к-гаар байһан. Тиигээд к-гаараа байна. Манай хамнигадай дунда тэрэ хуушан монгол хэлэтэй гэжэ мүнөө эрдэмтэд хэлэнэ ха юм, баһа судалжа. Хуушан монгол хэлэтэй, тиимэһээ тэрэ к, хатуу к үзэгтэй байна гэжэ. А эндэ тиимэ адли юм аа. Нэгэ юунэй гарай юм уу, хуу барандаа. А би хэлэнэб, тэрэ хуушан монгол хэлэншни, хуу монголшууд дээрэ үедэ хуу к-гаар хэлэжэ байгаа. Тэрэ түрк хэлэнтэй баһа. Түрк хэлэнһээ иигээд ябаад лэ тэрэ холбоотой. Тиигээд тэрэ хуушан монгол хэлэтэй тэрэ аяар холошоод, тэрэ изолированный байхада, тэрэ ондоо тээ ехэ ябаагүй, ондоо зоноор харилсаагүй байхада тэрэ хэлэниинь үлэһэн гэжэ. А Ононой хамнигад баһа тиимэ. Баһа нэгэ олон хуушанай, бүри дээрэ үеын үгэнүүд хуу ороод байна. Жиркү, жиркү гэжэ мүнөө хэн хэлэхэб Монголдо? Хэншье хэлэхэгүй. Манай хамнигад лэ хэлэнэ. Мүнөө зүрхэ гэжэ, жиркү, жиркү гэжэ хэлэдэг. Тиихэдэ Чингис хаанай сагта танай хэлэн дээрэ иигээд зугаалдаг байһан юм гү монголнууд? А тиигэжэ тэрэ хуушанай бэшэг дээрэ, тэрэ юунэй, хуушанай бэшэгүүд дээрэ олдоходоо хуу к-гаар байдаг. Тэрэ мүнөө тэрэ баруун тээгүүр олдоһон, энээгүүр олдоһон тэрэ бэшэгүүд соо. Уян бэшэг гэжэ байха баһа, тэрээн дээрэ баһа хуу к-гаар лэ бэшээтэй байдаг. Тиимэ. Тэрэ Онон гээшэмнай, Онон гэжэ үгэ гээшэмнай ямар удхатай бэ гэхэдэ, тэрэл Онон гээшэ центральная, главная река гэжэ тиимэ нэрэтэй ха юм. Тиигээд тэрэ Гүннү, Хүннү гэжэ тэрэ Ононһоо ехээр томо болоһон, Онон нэрэ эдэл баһа. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр Монголой хаадууд, энэ Монгол гүрэн гээшэ ехэ агуу ехэ гүрэн баһа энэ Ононһоол эхеэ абана ха юм. Тиигээд тэрэ Ононоор лэ байһан гэжэ, тэрэ Чингис хаанай бүхы намтар хуу Онон голтой холбоотойгоор бэшэгдэдэг ха юм даа, түүхэ бэшэг соо. Тиигээд Онон хаража тэрэ зандаа байна ха юм даа. Байна, байна. Тэрэ зандаа, тэрэ гол байһаар байна. Хамниган зон тэрэ Онон голоороо байһаар лэ байжал байна. А мүнөө хэды олон бэ хамниганууд? Иигээд сугтаа иигээд хуу барандаа байхада, Монголдо, Хитадта, манай гүрэндэ. Гэхэдэ тиигээд тэрэ хэды, саяа болоторлоо тэрэ нэгэн гээ һаа эвенк гэжэ бэшэдэг, үгы һаа даа буряад гэжэ бэшэдэг ха юм даа. Буряад. Но хэды тэрэ, тон хэды тоонь гэдэг даа. Нютагаар тоолоходол Дамдинов үбгэн, Дашинима Галданович, доктор Дамдинов бэшэхэдээ, хамнигад Үбэр Байгалай хизаарта но, 4-5 мянга болохо гэжэ тоолодог. Тэрэ нютагаарынь буряад гээд байна аа, тиигээд Буряад гэжэ бэшээтэй. Заримынь эвенк болошоно. Би өөрөө тиигээд болохо юм һэм, буряад гэжэ бэшээтэй. Но, но, но. Тиихэдээ би өөрөө хамниган би гэжэ мэдэжэ байнаб. Тиигэһэн шэнги, тэрээн шэнги баһа Кыринский райондо, яаха, Акшинский район, Ононский район, Дулдарга гээд, тэндэ хуу буряадууд гэжэ бэшээтэй. Но мүнөө хэлэхэдэ тиигээд юун гэнэ ха юм даа. Эхирид буряадууд бии, хори буряадууд бии, хонгоодор буряадууд бии, хамниган буряадууд. Тиимэ гү? Буряад зон болоно ха юм даа. Хамниган буряад хоёр үеын үеһөө хойшол, одоо хэдэн зуун жэл соо гэхэ юм гү, ото сугтаа гэжэ зэргэсээ байһан, хуу хамта болоһон. Тиигээд тэрэ хамниган буряад гэжэ нэгэ Монгол ябахада тиигэжэ хэлэдэг. Хамниган буряад байнаш гэжэ. Хори буряад байнаш, сонгоол буряад байна, хамниган буряад байна гэжэ хэлэхэ. Тиихэдээ зарим зон хэлэдэг, юун хамниган буряад байха юм бэ гэжэ. Тэрэ хамниган һаа хамниган, буряад һаа буряад. Буряад хори гэжэ хэлэнэ гээшэ. Хори һаа хори, хамниган һаа хамниган гэжэ. Бултал буряадууд болонобди гэжэ. Тиигээд хэлэнтнай, өөрынгөө нютагай хэлэтэй, хэлэнтнай байна. Тиигээд мүнөө манай энэ Буряад FM гэжэ радио бии болоо. Тиигээд мүнөөдэр, юугээ, Забайкал хизаарай үдэр боложо байна, аа? Болоо. Тиигээд юун, хамниган хэлэн дээрэ юумэ зугаална гүт тэндэ? Харин мүнөөдэр ехэ иимэ һайхан үдэр боложо байна гэжэ тоолжо байнабди. Мүнөө Любовь Борисовна мүнөө Иркутскһаа ерээд байна. Тиихэдээ ямар ушараар ерээб гэхэдэ, Буряад FM радиодо хамниган хэлээр радиопрограмма бии болоо. Мүнөөдэрһөө эхилбэ. Тиигэжэ бидэнэр хамниган хэлээр программа мүнөө бэлдээд ябажа байнабди. Үбэр Байгалай хизаарай үдэртэ. Хамба лама хэлээ, Дамба Аюшеев. Үбэр Байгалай хизаар гэһэн үдэртэ хамниган заабол орохо ёһотой гэжэ. Яагаад гэхэдэ, Үбэр Байгалда баһа хамниган зон байна гэжэ. Өөрын баһа нютаг хэлэтэй, өөрын домог түүхэтэй гэжэ. Тиигээд хамниган хэлээр заабол хэлэгты гээд, тиимэ юугээ гаргаад байна. Тиигээд Любовь Борисовна, хамниганай үдэр болоходо ерээд байха юм гүт? Ой, тээ, үзэлөө, баяртайгаар ерээл даа. Би мүнөө Буряад FM радиодо би буряадшалаад хэлээб. Тиихэдэ би Любовь Борисовнада хэлэнэ: «Та ганса хамниганаараа хэлэхэ шуу даа», — гэжэ. Тиихэдэмни Любовь Борисовна сэбэр хамниган хэлээрээ хэлээд лэ байгаа. Шүлэгөө уншаа, түүхэ домогоо, тэрэ Тогшонойнгоо домогуудые хуу хөөрэжэ үгөө. А сэбэр хамниганай хэлэн дээрэ хэлэхэ хүн олон гү? Байха. Наһатайшуул? Наһатайшуул байха. Тээ Тогшон нютагта дунда наһанай зон булта байна. Энэ бага үе халта алдагдаһан, ород хэлэн дээрээ, тэрэ саад юумэндээ ябаһаар лэ, тиигээд ород хэлэндээ орошоһон байгаа. Мүнөө харахадам, манайшни хүүгэд. А бэшээрээ дунда үе, дээдэ үе булта өөрынгөө хэлэтэй. Тогшон гэжэ анханһаа тиижэ хамниган хэлэ алдаагүй лэ даа. Тиихэдээ тэрэ сэбэр хамниганаар хэлэнэ гэжэ, тэрэ бэшэ шуу, буряадтай лэ байһан, нэгэ юумэн хуу нэгэ болоһон тэндээ. Тээ буряадааршье яг тэрэ аялга юумэн байха, үгэнүүд байха, тээ хамниган баһа юумэн байха. Тиихэдээ тэрэ зүг уруу Кыринский, Акшагай район ябахада, тэндэшни ёстой хамниган даа гэжэ хэлэнэ. А тэдэшни ородоор хэлэнэ. Ород, ехэнхинь ород боложо байна. Тиигээд нүгөө бэшэнүүдынь хамниганаараа байна. Тарбалжагаар ябахадашни хүн хамниганаараа хэлэжэ байха. Нэгэ ород болохо бэеэрээ тиигээд юун хэрэгтэй лэ даа. Ажал хэрэгтэй. Тиигээд юун, толи юумэд бии юм гү танай? Толи байха. Толи байха. Тэрэниие хэн хээ юм бэ? Хэн? Дамдинов Дашинима Галданович, хэнтэй, Сундуеватай гэдэг бэлэй гү? Аха. БНЦ-дэ гараһан толи хуу лэ байна. БНЦ-дэ. Тэрэнэй урда Бимбын Ринчин ехэ хамниган хэлэ шудалжа, 62–63 онуудта баһа ном гаргаһан. Тэрэ ном соогоо баһа толитой ном. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар финн эрдэмтэн, яаха, Янхунен гэжэ баһа хүн баһа хамниган хэлэ ехэ шудалжа, баһа ном гаргаһан. А тэрэ харин даа Акша, юун, Кыринский район гэнэ даа. Тэндэ юундэ, һургуулида үхибүүд үзэдэг юм гү хэлэеэ? Тэрэ ехэ асуудалтай баһа. Тэрэ мүнөө уулзахадаа лэ, тэрэ Кыринский районой Тарбалжа, Нарасун гэжэ нютагууд байна. Тиигээд бидэ тэрэ хамниган хэлэ үзэхэл байгаабди гэжэ. Үзэнэгүй. Сургуулида. Мүнөө үзэхэ гээд һанаатай. хөөрэлдөөд байна. Тиигээд үзэхэ дуратай байна. Ганса тэрэ Акша, Кыринскэһээ бэшэ, манай Гүнэй, Түгшэн, Үзөөнөөр баһал үзэхэ дуратай байна өөрын хэлэ. Өөрын хэлэ ехэ хэлэн юм даа тэрэ. Эсэгынгээ хэлэжэ байһан хэлэ юундэ мэдэхэгүй. Тон хүн дурагүй байха юм. А шэдитэ юун гэнэ, Наюуд? Шэтэдэ ходол нүгөө яаха шэнги байдаг. Тиигээд ном юумэ, судар гаргая гэдэг, тиигээд дэмжэхэ хэрэгтэй байна. Тиигээд тэрэ хамнигадаа наада юумэ хэе гэдэг. Тиигээд нүгөө багаханаар хэдэг, тиигээд мүнөө арай ондоо боложо байна. Тиигээд бидэ мүнөө суглаан һая болохо байна. Тиигээд тэрэ ном, хамниган хэлэ үзэхэ ном зохёохо тиимэ хөөрэлдөөн болоод байна мүнөө. Тиигээд мүнөө, Бадмажаб, шамтай бидэ Тогшон, юун, Гүнэй юумээр ябаабди уржанан. Тиигээд тэрэнэй хойно Монголдо юун болоо, уулзалга болоо хамнигануудай. Саашаа юу хэхэтнай? Юун болохоб? Фестиваль гэжэ, хаана хамниганууд суглархаяа байнаб? Хаана дуугаа дуулахаяа байнаб? Тэрэ 21 ондо болохо. Наадан, уулзалга болохо. Тэрэндээ бэлдэжэ байнабди, тиигээд хажуугаарнь театрта бэлдэгдэһэн ажал ябуулагдажа байна. Юундэ, театр, юун, «Байкал» танай дуу дуулаа? Тиигээ, һая «Байкал» театрта нэгэ дуун дуулаа. Хамниганай дуу дуулаа, шагнахада хэн байгаа, али бу бараа сооноо? Дуулажа үгыт манда. Һайнаар, гоёор дуулажа шадаха л үгы лэ даа. Дуунай үгэ бэшэхэ, шүлэг зохёохо, тиигээд дуушан бэшэ. Мүн баярлаһан хэрэг юм гү, нэгэ, ёо, болоно даа. Нэгэ бадаг. За, ёо, хошоншье дуу байха хамниганай. Ой, һайншье, гоёшье дуунууд байгаа даа. Хошон дуунайгаа һанашье үгы. Оннай голой жирахи, жирахи, онгосоорчбар жэл дусаашагүй, дусаашагүй. Оннай голой бургаһан ил, бургаһан ил, ошотой шэгээ шэнь яажашье үгы, яажашье үгы. Оннай голой хамнигасай, хамнигасай, огсом шэгээ шэнь яажашье үгы, яажашье үгы. За, болоо. Һайн даа. Шагнахада ондоо байна. Шагнахада, юундэ, юун гэжэ, Монголдо адли байна. Манай буряад юунэй ондоошог байна. Минии һанахада. Тиигээд иимэ дуунуудые театр «Байкалнай» гаргажа байна, дуулаха хүн бии. Тиимэ ажал саашаа ябуулха, вот иимэ юун, хэн бэ, концерт хээд, хамниганай дуунууд, хатар юумэ үшөө харуулаад хуу. Юун гэжэ һананат? Одоо ехэл болохо юм байна. Гоё даа, нютагтаа тэрэ хүн дуулажал байгаа даа. Тиихэдээ тиимэ үндэр хэмжээндэ иимэ гоё концертын зал юм үгы. Тиигээд энэ хоорондоо иигээд тэрэ застольный дуу гэхэ юм гү, тэрэ тиимэ дуунууд нютагта байнгүй яаха юм даа. Арад зон дуулаһан дуугаа дуулажа байха. Шог дуунууд гэжэ олон байха. Тиигээд тэрэ ехэ һайн юун болоһон бэ гэхэдэ, Цэвээн Жамсарано эрдэмтэн тэрэ Ононой хамнигадаар ябажа, бүхэли зунаа ябаһан. Тиигэжэ полевое исследование хэжэ ябахада, тэндэхи Ононой хамнигадай бүхы үльгэрнүүдые бэшэжэ абаһан. Тиигээд хамниганууднай тэндэ байна, энэ нютагтаа. А мүнөө тиигээд олониинь хүн уже Эрхүү, Улаан-Үдэ ерэжэ байна гэхэ юм даа. Улаан-Үдэ, Эрхүүдэ байна даа, Бадмажаб, шимнай Улаан-Үдэ байнаш. Олон хүнүүд эндэ ерээд байна. Тиигээд эндэ ерээд байхада хамниганууд бэе бэетэеэ уулзадаг гү даа? Землячество бии гү танай? Или Агын землячестводо ородог юм? Сагаалганаа, мүнөө Сагаалганаа ерэжэ байна. Уулзаха гэхэ юм даа. Улаан-Үдэдэ хадаа тиигээд тэрэ Гүнэй землячество гэжэ байха, Түгшэнэй гээд лэ. Нютаг нютагай землячество байха, тиигээд тэндээ хуу уулзадаг. Тиигээд тон тэрэ хамниганай землячество гэжэ юм байхагүй тиимэ. Эрхүүдэ баһал. Эрхүүдэ олон гү? Түгшэнэйхэн олон. Олон зон жэл бүри Сагаалгандал суглардаг, тиигээд лэ зуун арбан хэды болодог һэн гээд. Уже тоонь мартаад байна. А тиигээд залуу үетэн юухэн шухалһаа, Эрхүү можо ехэ даа, тэрэ аймагуудаар байдаг, зариманиинь ерэжэ шадаагүй тиимэнүүд байха. А тиигээд яһала бэе бэетэйгээ уулзаха гэжэ оролдодог, утасаар хөөрэлдэдэг, тиигээд яһала харилсаатай байдаг. Сүүлэй үедэ тэрэ Viber юухэн бии болоо. Viber соо тэрэ группанууд бии болоо һэн ба. Тэрэ Түгшэнэй хамнигадай группа. Тии, хамниган дуушад гээд. Гүнэйшэн манай баһа байха тэндэшни. Гүнэйн хамнигадай группа гэжэ байха. Гэншэнгэ. Ну, Кыринский район. Ну, Viber хоть юм болоо ха юм. А Эрхүүдэ байхадаа, Любовь Борисовна, тиигээд юм, буряад соёлой түбтэ юу хэнэбта тэндэ? Тэндэ би танай ноён Сергей Шоткиновые уже танихаб. Ага. Тиигээд юу хэдэг юм тэндэ? За, ну, нэн түрүүн ноён тухайгаа халта хэлэе, Шоткинов Сергей Александрович гээшэмнай аргагүй, энэ, мүнөө сагай үгөөр хэлэхэдэ, урагшаа һанаатай, зоной түлөө ябаха гэжэ оролдодог, энэ тэрэ юумэ, ехэ юумэ шудалжа үзэһэн, тиимэ бэрхэ хүн. Ага, тиигээд тэрэ нэн түрүүн эхэ хэлэеэ бү мартаял даа гэжэ тэрэ Эрхүүдэ юу яаһан. Тиигээд тэрэ буряад хэлэнэй хэшээл гэжэ хэдэг энэ өөрынгөө түбтэ. Тиигээд монгол бэшэг үзэдэг. Но мүнөө энэ шэнэ, энэ мүнөө ошоод лэ би, шэнэ ябаха ёһотой. Шэнэ группа. Тиигээд дүрбэн хүн дүүргэжэ гараа. Сергей Александрович өөрөө үзөө. Тиигээд лэ ехэ олон жэлэй юу, түсэб хараалагдана гэжэ хэлэхэдэ, алдуу болохогүй. Тиигээд лэ Эрхүү можодо байһан лэ ямаршье зон, ямаршье юунэй буряад юу гэжэ илгарангүйгөөр лэ, зүүн баруун гэжэ илгарангүйгөөр лэ, хамниган буряад гэжэ илгарангүйгөөр лэ байһан газартаа иигээд лэ һайнаар, эбтэй эетэйгээр өөр өөрынгөө хэлэ мэдээд лэ, бэе бэетэйгээ харилсаад һайн, иигэжэл бэе бэеынгээ юу нэбтэрүүлжэ, олондоо байял гэжэ удхатай ажал ябуулдаг. Хубаалдан барин нэгэн болоод байя даа гэжэ. Тиимэ даа. Тэрэмнай аргагүй ехэ ажал ябажа байна гэжэ би. Любовь Борисовна үшөө дасанда, Эрхүүгэй дасанда монгол бэшэг баһа заана ламанарта. Тиигээд тэрэниие хэн үзэнэ бэ? Ламанар үзэнэ. Тиигээд ламанар үзэхэдөө баһа энэ Эрхүүгэймнай дасан, Бэлигтэ ламхаймнай, шэрээтэмнай. Тиигээд Эрхүүгэй дасан энэ эмнэлгын һалбаритай. Тиигээд тэрэ эмэй, урданай эмэй рецепт гэхэ юм гү даа, тэрэниие булта хуушан монгол хэлэн дээрэ байдаг. Тиигээд тэрэниие һайнаар үзэхэ, шэнжэлжэ үзэхэ, тэрэ нэгэ алдуу хээ һаа, тэрэ мүн үбшэнөө аргалжа шадахаяа болихо гэхэ мэтэ. Үбшэн буруу яаха болоно гээшэб даа, буруу шэнжэлхэ болоно. Тиигээд тэрэ алиг гээ наринаар үзэжэ байна. А мүнөө хэдэн шатаар үзэжэ байна. Но уншаха, бэшэхэ бэлэн. Доронь үзөөд даа. Тэрээнэй саана бидэ хоёрдохи шатынь хэлэнэй хубинууд гээд лэ. Энэ гурба юм, лексикология юм. Энэ мүнөө морфология дүүргээд, синтаксис гээд лэ булта үзэжэ байна. Аха, тиигээд тэрэмнай нарин бэшэлгэтэй болохо. Алдуугүй бэшэхэ, зүбөөр ойлгохо, тэрэ манда ехэ. Тэрэниие яахал гэжэл мүнөө оролдоно гээшэб даа. Мүнөө һанахада, боложо байна. Боложо байна, ламанар аргагүй юугээр яадаг, һананхатай, анхаралтай, иимэ һайнаар үзэдэг. Одоо тиимэ мүн яаһан хүн байхагүй. Тиигээд үшөө тэрэ ламанар юундэ үзөө юм гэжэ асуудал гаража болохо. Тиигээд ламанаршье ламанайнгаа һургуулида монгол үзэдэг, хуушан монгол үзэдэг. Тиигээд ямаршье нэгэл ушарһаа боложо, заримань тэрэ түбэдөө яагаад һайнаар үзэхэб гээд анхаралаа хандуулаад, монгол бэшэгээ багашагаар ойлгоод гарашаһан байна. Тиигээд тэрэ зорюута Бэлигтэ ламхай, тэрэ холын хараатай, баһа ерээдүйн сагай бодожо, тэрэ намайе урижа, одоо арсахаар үгы. Тиигээд тэрэ баһа буянай харгы гээшэ даа. Олон хүндэ һайн юумэ яажа байһан, манай сэдьхэл гэгээрүүлжэ байһан зондо туһалангүй аргагүй. Тиигээд тэрэ монгол хэлэ. Тиигээд Эрхүүдэ тэрэ Бурятский культурный центртэ каллиграфиин баһа үзэсхэлэн гаргана. Тэрэ бидэ выставка каллиграфии. Тон түрүүшын, 19 ондо тон түрүүшын Международный форум монгольской каллиграфии и устного народного творчества гэжэ Эрхүүдэ Молчановайнгаа библиотекэдэ хэһэн бидэ. Тиигээд мүнөө консул юумэ хоёр ерэһэн. Но, Любовь Борисовна, ехэ ажал хэжэ байнат. Тиигээд юм бидэ Бадмажабтай тиигээд юундэ, Эрхүү можодо гараха һанаатайбди. Энэ мүнөө марта ерэхэдэ. Тиигээд тантай айлшалжа орохобди. Юундэ, энэ юундэ, танай буряад соёлой түбтэ. За, тиигээд угтажал абанабди. Аха, манда ерэхэдэ, тиигээд Улаанда ерэхэдэ орожол байгаарайт. Танаараа юун, ещё нэгэ ондоо шэнэ дамжуулга хэхэбди, олохобди, юугээ тухай зугаалха байгаа. Тиигээд, но, мүнөөдэр энэмнай дүүрээ, уулзалгамнай. Мүнөөдэр манай айлшанууд хэн: Любовь Борисовна, Эрхүү можын ерээ, Загдаева гэжэ, юунэй, яруу найрагша, юунэй, монгол хэлэнэй багша, монгол бэшэгэй багша, Эрхүүдэ байдаг. Тиигээд хэмнай, манай сэтгүүлшэ Бадмажаб Гындынцыренов. Тиигээд гурбуулаа мүнөөдэр Ононой хамниганууд тухай, юун, соёл, ёһо заншал тухай зугаалаабди. Но, тиигээд маниие хаража байгаарайт. За, баяртай.